Ène ouye, un œil. Dj'é mau ène ouye, j'ai mal à un œil. Dès-îs, des yeux. Dès bèriques pou mès-îs, des lunettes pour mes yeux. Èn-oû, un œuf. Dès-oûs dissus l' plat, des œufs sur le plat. Ène pique, une offense. C'è-st-ène fameûse pique, c'est une fameuse offense. In mouchon, un oiseau. Lès mouchons ont yeû a mindjî. Les oiseaux ont eu à manger. Di l'ombrâdje, de l'ombre. I gn-a d' l'ombrâdje pa-d'zous. Il y a de l'ombre en dessous. In mononke, un oncle. Èm mononke d'Amèrique, mon oncle d'Amérique. In orâdje, un orage. I gn-a d' l'orâdje dins l'êr. Il y a de l'orage dans l'air. Dès-ôrdures, des ordures. In moncha d'ôrdures, un tas d'ordures. Èn-ôrtia, un orteil. Dj'é spotchî mès-ôrtias, j'ai écrasé mes orteils.